Opan lo tondo na dum na disi apese biai iŋai be ejarai. Lolo mam eku. Konye ara ebus. Mam ekwi eoŋ okokia. Nasodi toŋ eoŋ ŋesi agei aisup. Hey, mama tunis. Ne tukini ijo. Ijo. Hey, mama tunis. Idumuni. Awini ŋatai. Ageo eoŋ ijo ber eras. Mam kere ber kori yam nam ne. Ai, ijenene ijo arai. Dubu na kole na kole ya. Kwa ekison biai. Owai ka. Owai ka nen? Koto ya na chita sabale. Rado sa duwani. Yalo, nani nerotoni. Jek ber iji pita. Alimosi ana ber ijo. Do ijo da na alimoja na eoŋ de be koni. Esaite nani icamanar oni doko opar ni be igeo ijo. Konye ijo da acut amukude. Alimo, alimo kiton apiyai na mamit. Konye. Ni ya ber isioma, isioma itesa. Icamanara nane nke da eoŋ. Biai icamanara no biai? Esaite icamanara. Alimo. Mam eoŋ ba apese na asuta adumun na. Apese. Mam. Ebus kere. Mam. Alimoit na eoŋ ijo ibore. Ekoto na ta ijo. Ikes kere na acanit eoŋ. Doko na abala pato na akoto eoŋ ijo. Ekoto na ta ijo. Doro kwana ijo si ijo ni oni boni jani. Na acamit. Mam kere da chure. Ebus kere ijo. Mam. Ara ara ber ijo sinan ko ber aŋar kari iboro. Mam. Edumu ma to ŋana. Mam edea na to. Mama tuni, mama mam tuni da bet ber aba da ijo. Ara ejai itini. Mama ka akiro nu kere anyun to eoŋ ijo. Apese ai noko ni noki ijo kija wala to do mani bo papa ko togo. So kopana amilimili ni ejai ijo kere. To ko te ke esupi kon. Da ekoto na alimun ijo, ni ilimun ijo be igiri ijo eoŋ. Ŋatwana are. Koro ŋa alimun ijo aibuses ne ibus ijo. Eh? Aibuses kon te jepon ja, te ja koni ki. Tiyo kwa na dupo je ma ba. Kana chika mito. Ijo ŋin paaran itapa ti na acikan. Ina alimoit aina nijo ayaŋar na iboro to. Inyo isomaete aina? Ine sitilo roŋo be. Eh? Eko, eko. Idarik ber ijo, ebala toto ja wanyari iboro. Ibubo ba ja, ibubo ja bwane. Ija, inyo ber ijo ka apese? Apolokete ŋin paaran ijo itapa. Apolo bala na acikan. Apolo bala na tikalo.